बगिया मइहाँ। अब लाओ अपने बॉयफ्रेंड के लगे फोन लगाई, लाओ बतुआई। ई घरा बतुआई नाहीं मिलत है। हमार अम्मा, हमार भौजी हमेशा घरे रहत ही, यही पर बतुआई नाहीं पाइत है। अब हियाँ भाग के आएन है लुकाए के। अम्मा हमार चली गई रही हरियरा उखाड़े, तो घर नाहीं रही। अब भौजी हमार बर्तन माजे लागे रही, बस हम पिछवाड़ा कहीं चुप्पे चली आएन बगिया मइहाँ। अब यहीं बढ़िया से बतुआई अपने बॉयफ्रेंड से, तब घरे जाई। हेलो, हाँ, का हाल चाल है? अरे जानू, हम तो ठीक हन, तू आपन हलिया कहव, फोनवा नाई करत ही, का बात है? का करी बाबू, अरे घरा हमार अम्मा रहत ही, भौजी रहत ही, हमेशा सबे लगे रहत ही, सनी बतुआए नाई पाइत हन। अब वही चुप्पे में बगिया में भाग के आएन, यही बतुआइत हन कौनो मेर के। हमार अम्मा चली गई रही घास ही कहीं है, हमार भौजी बर्तन माजत रही, एक बार चुप्पे पिछवाड़ा कहीं भाग आएन बगिया में है। अरे ऐसे टाइम निकाल के बतुआई लिया करो जानू, तोहरे बिगर तो हमरे चैन नाई है, का करी? अरे बहिनी, तो हमार नंदिया कोही से बतुआत ही फोने मइहाँ बगियम, लाओ चुप्पे खड़ी होइके सुनी, देखी का बतुआत ही। अरे जानू, ई बताओ कि खाली फोन में बतुआबो कि मिलबो करबो? मने खाली ऐसे बतुआइन के हमार जियरा बहलइबो? अरे कहूँ मिलो उलो। हाँ, हाँ, मिला जाई। अभी तनी के स्कूलिया बंद है, तभी तनी नाई निकर पाए, तनी स्कूलवा खुले लागी, तब मिले खोई। अरे जौन चाट चाउमीन हमें खवावत रहो, बहुत नीक लागत, हमरे मुँहे लाग है। अब स्कूल खुली तब फिर मिला जाई, चाट चाउमीन खवाए हमें। हाँ ठीक है, तुहें तो चाट चाउमीन खवइबे करबे, जवन कहो तवन सब खवइबे, शॉपिंग करइबे बढ़िया से नी। अरे बहिनी, ई तो हमार नंदिया दादा कोई बॉयफ्रेंड से बतुआत ही दादा। अरे बाप रे बाप, बूढ़ा हमार कहत ही हमार बिटिया अभी 16 साल के ही, डॉक्टरी पढ़इबे। यह दियाखौ इनके बिटिया काऊ पढ़त ही बैठी जंगल मइहाँ। जानू, तुहई मिले बगैर हमरे बहुत बेताब हन हम तुहसे मिले बगैर। का करी, नींद ना आवत तुहसे देखे बगैर, यह मन कहते कब तुहई देख ली। वही हाल तो हमारो है, तुहसे बिना बतुआए नहीं हमरे चैन नाहीं पड़त है। कौनो मेर चुप्पे सेनी मिल बतुआवा जात है यहर वहर। अब घर हमार अम्मा भौजी रहा थी, ताड़ा कर थी, बतुआए नाहीं पाए थे, नहीं पाए, कौनो बहाना सेनी निकल के आयन है। शिवानी बहाना सेनी आएन के बगियम जाए थन तो बतुआए लागे हैं तुमसे। अब फोनवा रख दियो, नहीं तो कोई देख ली तो फिर शक हो जाए कहीं। अरे जानू, फोनवा रखे के तो नाहीं मना कहत है, यह मना कहत है दिनों रात तुहसे बतुआना ही करी। अब का करी, वही हाल हमारो रहत है। अब कहियो अपने अम्मा सेनी कहबे कि हमार शादी कराए दियो इन्हीं सेनी। का करी, कब तक ऐसे चोरी छुपे बतुआवा जाए? अरे बहिनी, बूढ़ा के हमरे लड़का हेरे जरूरतइ नाहीं है, यही भतारकाटोनी कइहाँ हेरे ही, इन्हें पढ़ावत हैं। हमार मर्द बरहो मास परदेस रहत है, इन्हें पढ़ावे खातिर कि हमार बहिनिया पढ़ि लिए। ये यह जंगल में बैठी पढ़त ही, देखो केतना नीक पढ़त ही। ये मर्द ढोढ़िया ही, आजकाल कइ मेहरारू बिटिया मर्द ढोढ़िया रहत ही। अरे बहिनी, कलयुग जमाना आइ गवा, अब तो बिटियन कइहाँ महतारी बाप लड़का हेर जरूरतइ ना परे। कुल पहिलेन से दुल्हा हेरे ही। बतावा हाल, ये हमार ननद हुए, पहिरे ही जींस टॉप और बगिया में खड़ी बतुआत ही बॉयफ्रेंड से नी। देखो हाल, हमार सबके शादी बियाह होए के कब्बो चिट्ठी चपाठी ना जाने के कवन मेर होत है। इनके देखो अभी बियाह न वाते हैं, दूसरे से नी खूब झले हैं, खूब बतुआए ही हैं, रंडी वो नहीं कर। अच्छा अब ठीक है, रखित है, नहीं तो हमें कोई देख ले हम। चलो ठीक है, रखो जानू। आइ लव यू जान। I love you too। चलो बहिनी, बतुआए ली हम, तनी जिउ माँ शांति आवा। अब चली घरे, नहीं कहूँ कोई देख ले तो हमें शक हो जाए, हमारे अम्मा, हमारे भौजी कहीं हम। अरे काहे फोनवा रख दिहीउ, और बतुआए लेतिउ। कुल पिछवे तहार दस्तान खड़ी सुनीत हन हम। अरे बाप रे बाप, अरे भौजी, तू हियाँ कहाँ से? अरे तहार हम सब खड़ी सुनीत हन, जवन हियाँ आई हौ बॉयफ्रेंड से बतुआत हीउ ना, हम सुनीत हन सब। अभी 16 साल कइ हीउ, अब चल दी बतुआए, महतारी बाप के नाई लाज लिहाज है तनको तोहरे? अरे नाही भौजी, बॉयफ्रेंड नाई हुए, हमार सहेली हुए स्कूलिया वाले, तो वह फोनवा किया रही कि मने स्कूल खुले वाला है, वह कुल बतुआत रही। भौजी, शक ना करो हमरे ऊपर। हम तोहार सब खड़ी सुनित हन, घंटा भरे से ही बतुआती हौ, हम नाई सुनित हन, तोहार सब सुनित हन। चलो घरे बूढ़ा सनी बताइत हन कि तोहार बिटिया कितना कलेबाज है। बताई दी बूढ़ा सनी कि मने अब लड़का वड़का तुहे नाई हियरे के, तोहार बिटिवा हियरे ही मरद अपना करते। और तोहरे भइयो से फोन कइके बताइ देइ कि तुहे अब नाई हेरइ खाए घर द्वार, तोहार बहिनी हेर लिहिन, अपने बुतवे हेर लिहिन घर द्वार, ब्याह शादी कई दियो, उन्हें ढेड़ा फुलाई घूमिहैं ऐसे। अरे नाही भौजी, ये कुल ना कहा, हम कुल कुछो ना बतुआए, नहीं कोई सेनी, अम्मा से ना बताए भौजी। बताई काहे ना, आज मने ना बताई, काल कहीं हमरे मर्दे के मोछिया नीचवा कइ के भाग जाबो लइके, तब हम का करबे? तब तो हम कहूँ मुँह देखावे लायक ना रह जाबे। तो इससे पहिले तोहरे महतारी क पहिले सूचना दइ दिए, तहर बिटिया का करत ही। ए भौजी, हमें माफ कर दो भौजी, अब हमसे गलती ना हुई भौजी, अम्मा से ना बताए ना, हमें अम्मा मार डाली भौजी। अब तू माफी माँगे कबही ना आई हो। अब जाओ, तोहरी ब्याह शादी कर दे, जाओ अपने भतारे का, तुम्हें जिंदगी में हम लाइब ना। हाय रे हमार बाप, हम सोचन ना कि हमरे एक ठो नंदी बाड़ी डोरी, तो बढ़िया से डॉक्टरी पढ़ाइबे, जब कौनो लायक हो जइहे, अपन कमइहे खइहे, तब ब्याह शादी करबे। यह दियाखौ, ये मर्द ढोड़ लिहिन, हमरे सबका कौनो है नाही कि मर्द हेर दी। ये आपन छाट बीन लिहिन, अभी उमरिया नाही, देखा थी कि तमाम कौन मेर कइहीं, पहिले न मर्दा ढोड़ लिहिन, मर्दा बेगर निकरी जात रही।